ᱦᱮᱸ, ᱟᱹᱜᱩᱭ ᱦᱮ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱞᱮᱢ᱾ ᱪᱮᱫ? ᱭᱟ, ᱟᱢ ᱡᱮ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱟᱠᱟ ᱯᱟᱠᱟᱢ ᱤᱫᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱤᱧᱟ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱚᱠᱟᱛᱮᱢ ᱤᱫᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ? ᱟᱢ ᱵᱟᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱭᱟ, ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ, ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱭᱟ, ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ, ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱮᱱᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱪᱮᱫ ᱫᱚ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ ᱚᱱᱠᱟ? ᱪᱮᱫ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ? ᱦᱟᱱᱟ, ᱦᱟᱱᱟ, ᱦᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱟᱱᱟ, ᱦᱟᱱᱟ, ᱦᱟᱱᱟ᱾ ᱜᱟᱹᱭ ᱨᱟᱪᱟ᱾ ᱜᱟᱹᱭ ᱨᱟᱪᱟ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱟᱵᱟ, ᱭᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱤᱱ ᱯᱚᱨᱮ ᱥᱮ, ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱮ᱾ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱭᱟ, ᱟᱯᱱᱟᱨ ᱠᱚ ᱤᱭᱟᱹ ᱛᱮᱢᱟ ᱵᱟᱵᱟ, ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱤᱧ ᱭᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ᱾ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱹᱴᱤ ᱜᱟᱱᱤᱧ ᱧᱩᱭᱟ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱜᱟᱛᱮ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱠᱷᱚᱡ᱾ ᱚᱠᱟ ᱠᱷᱚᱱ? ᱭᱟ, ᱦᱟᱱᱟ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱡ᱾ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱥᱮᱫ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱭᱟ, ᱚᱱᱛᱮᱱ ᱠᱚ ᱫᱚ ᱠᱚ ᱪᱚᱜᱞᱟ ᱪᱚᱜᱞᱟ ᱜᱮ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱭᱟ, ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱝᱟ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱤᱭᱟᱹ ᱢᱤᱫ ᱛᱮᱞᱤᱧ ᱚᱞᱚᱜ ᱛᱟᱦᱮᱸᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱢᱤᱫ ᱛᱮᱞᱤᱧ ᱚᱞᱚᱜ ᱛᱟᱦᱮᱸᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱠᱟᱛᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱭᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱧᱮᱯᱮᱞᱚᱜ ᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱧ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱧᱮᱯᱮᱞᱚᱜ᱾ ᱟᱯᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ? ᱦᱳᱭ, ᱛᱟᱦᱮᱱᱟᱭ᱾ ᱧᱮᱯᱮᱞᱚᱜ ᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱸᱰᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱤᱭᱟᱹ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱤᱥᱟᱹᱬ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱠᱤᱥᱟᱹᱬ ᱠᱚᱲᱟ? ᱦᱩᱸ᱾ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱜᱮ? ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱟᱫᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱨᱚᱲ ᱫᱚ ᱱᱟᱥᱮ ᱱᱟᱥᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱭ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ? ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ? ᱦᱤᱱᱫᱤ ᱠᱚᱛᱮ ᱫᱚ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸ ᱪᱚᱝ? ᱦᱩᱸ᱾ ᱦᱤᱱᱫᱤ ᱠᱚᱛᱮ ᱫᱚ ᱨᱚᱲ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱩᱱᱤ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱤᱱᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱞᱟᱝ ᱞᱟᱝ ᱤᱭᱟᱹᱭᱟ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ? ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱮᱢᱟ ᱞᱟᱝᱟᱭ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ᱾ ᱪᱮᱫ? ᱟᱞᱟᱝ ᱟᱡ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱛᱮᱜᱮ ᱚᱱᱟ ᱪᱮᱫ ᱦᱤᱱᱫᱤ ᱨᱚᱲ ᱞᱟᱝ ᱪᱮᱫᱚᱜᱼᱟ ᱟᱡ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱ᱾ ᱦᱤᱱᱫᱤ ᱨᱚᱲ ᱞᱟᱝ ᱪᱮᱫ᱾ ᱟᱨ ᱟᱞᱟᱝ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱞᱟᱝ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱪᱚᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱵᱟᱭ ᱵᱚᱫᱢᱟᱥᱟ ᱛᱚ ᱟᱵᱚ ᱛᱚ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ? ᱭᱟ, ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱟᱹᱛᱩ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱠᱟ ᱛᱮᱠᱚ ᱫᱟᱞ ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱭᱟ, ᱵᱟᱭ ᱵᱚᱫᱢᱟᱥᱟ, ᱚᱱᱠᱟᱱᱤᱡ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱭᱟᱹ ᱩᱰᱩᱠ ᱜᱮᱭᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱚᱫᱢᱟᱥ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱵᱚᱫᱢᱟᱥ ᱠᱟᱱ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱨ ᱤᱭᱟᱹ, ᱟᱨ ᱫᱤᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱜᱮ ᱦᱟᱱᱟ ᱫᱚᱞᱟᱝ ᱠᱚᱭ᱾ ᱩᱭ, ᱦᱟᱱᱟ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱵᱟᱝ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱟᱱᱟ ᱜᱮ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟᱭ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱨᱮ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱫᱚᱭ ᱵᱚᱞᱚ ᱛᱟᱨᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱧᱮ ᱦᱤᱨᱤ ᱛᱟᱨᱟᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱤᱨᱤ ᱛᱟᱨᱟᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱤᱧᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ᱾ ᱜᱟᱛᱮ ᱢᱟᱱᱮ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ? ᱤᱭᱟᱹ, ᱵᱟᱦᱨᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮ ᱯᱮ ᱜᱟᱛᱮ ᱞᱮᱱᱟ ᱥᱮ ᱚᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ? ᱚᱞᱚᱜ ᱡᱚᱠᱷᱟ᱾ ᱚ, ᱚᱞᱚᱜ ᱡᱚᱠᱷᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱤᱭᱟᱹ, ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱵᱟᱞᱟᱝ ᱵᱤᱞᱚᱢᱟ, ᱪᱚᱞᱚ ᱞᱟᱝ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱩᱛᱟᱹᱨᱚᱜ ᱟᱞᱟᱝ᱾ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱩᱛᱟᱹᱨᱚᱜ ᱟᱞᱟᱝ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱮᱱᱟ, ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱞᱟᱝ ᱧᱮᱞ ᱧᱚᱜᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱛᱨᱟ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱟᱹᱜᱩ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱟᱨᱠᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ, ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ, ᱴᱷᱤᱠ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱞᱟᱝ ᱦᱚᱸ ᱟᱛᱨᱟ ᱞᱟᱝ ᱥᱮᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱭᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱚᱠᱟᱨᱮᱢ ᱧᱮᱞᱟ? ᱞᱚᱜᱚᱱ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱚᱠᱟᱨᱮᱢ ᱧᱮᱞᱟ? ᱤᱭᱟᱹ, ᱚᱠᱟ ᱴᱷᱮᱱ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ᱾ ᱚᱠᱟᱛᱮ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟᱢᱟ᱾ ᱪᱚᱞᱚ ᱟᱞᱟᱝ ᱫᱚ᱾ ᱦᱩᱭ ᱱᱟ᱾ ᱴᱟᱱ ᱠᱤᱨᱤ ᱴᱤᱠᱤᱨᱤ ᱴᱤᱠᱤ ᱰᱩᱢ ᱰᱩᱢ, ᱴᱟᱱ ᱠᱤᱨᱤ ᱴᱤᱠᱤᱨᱤ ᱴᱤᱠᱤ ᱰᱩᱢ ᱰᱩᱢ, ᱴᱟᱱ ᱠᱤᱨᱤ ᱴᱤᱠᱤᱨᱤ ᱴᱤᱠᱤ ᱰᱩᱢ ᱰᱩᱢ᱾ ᱱᱤᱛ ᱜᱷᱟᱹᱴᱤᱡ ᱵᱚᱞᱚ ᱛᱮᱜᱮ ᱪᱮᱫ ᱟᱫᱚᱢ ᱪᱚᱢᱠᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱭᱟ, ᱵᱟᱝ ᱭᱟ, ᱩᱱᱤ ᱭᱟᱭ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱭᱟ᱾ ᱩᱱᱤ ᱠᱟᱱᱟ? ᱦᱩᱸ, ᱩᱱᱤ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱤᱭᱟᱹ, ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱮᱴᱮᱡ ᱢᱮᱴᱮᱡ ᱤᱧ ᱧᱮᱞᱮ ᱠᱟᱱ ᱫᱚ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱮᱴᱮᱡ ᱢᱮᱴᱮᱡ᱾ ᱠᱚᱰᱟ ᱧᱚᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱡᱷᱩᱞᱟᱹᱭ ᱜᱚᱜ ᱠᱟᱜᱼᱟᱭ, ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱰᱷᱮᱨ ᱮ ᱟᱹᱜᱩᱣᱟᱞᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱤᱭᱟᱹ, ᱦᱟᱯᱮ ᱫᱟᱹᱲ ᱥᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱧ ᱦᱟᱹᱲᱩᱵ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱮᱭᱟ᱾ ᱪᱮᱫ? ᱦᱟᱹᱲᱩᱵ ᱩᱛᱟᱹᱨᱮᱢ ᱫᱚ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱫᱩ᱾ ᱦᱟᱹᱲᱩᱵ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱤᱧ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱧ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱠᱟᱜ ᱵᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱠᱟᱢ᱾ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱠᱮᱴᱮᱡ ᱧᱚᱜ᱾ ᱤᱭᱳᱨᱮ᱾ ᱤᱭᱳᱨᱮ᱾ अबे, किधर गया बे? ᱭᱟ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮᱧ ᱜᱷᱚᱞᱴᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱜᱷᱚᱞᱴᱟᱣ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱤᱫᱤᱧ ᱛᱮ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱥᱮᱱᱮ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱵᱟᱲᱟ, ᱠᱤᱫᱷᱟᱨ ᱜᱟᱭᱟ, ᱠᱤᱫᱷᱟᱨ ᱜᱟᱭᱟ᱾ ᱭᱟ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮᱧ ᱜᱷᱚᱞᱴᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱢ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ? ᱟᱨᱮ ᱭᱟ ᱫᱳᱥᱛ, ᱟᱫᱚ ᱛᱤᱱ ᱨᱮᱢ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ? क्या? ᱵᱟᱭ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱮ ᱦᱤᱱᱫᱤ ᱛᱮ ᱨᱚᱲ᱾ माने कितने बजे इधर पहुंचा? अभी आधा घंटा पहले पहुंचा। अच्छा, आधा घंटा। हाँ। ये कि रेलगाड़ी में आया क्या? हाँ, हाँ, रेलगाड़ी। रावलपिंडी। रावलपिंडी एक्सप्रेस। बढ़िया, बढ़िया। रावलपिंडी एक्सप्रेस। रावलपिंडी एक्सप्रेस। ओहो। पूरा एसी बोगी। हाँ, हाँ। एसी बोगी। एसी बोगी। हाँ, पूरा एसी। ᱤᱭᱟᱹ ᱡᱚᱢᱟᱜ ᱠᱚ, ᱫᱟᱠᱟ, ᱵᱟᱥᱠᱮ ᱫᱟᱠᱟ ᱢᱤᱞᱟ? हाँ, हाँ? ट्रेन में मिल, ट्रेन में। ᱵᱟᱥᱠᱮ ᱫᱟᱠᱟ? ᱦᱟᱸ, ᱵᱟᱥᱠᱮ ᱫᱟᱠᱟ᱾ हाँ, हाँ, फ्री, फ्री, फ्री। फ्री। ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱜᱮ᱾ रसगुल्ला भी। रसगुल्ला फ्री। रसगुल्ला भी फ्री। रसगुल्ला फ्री। ᱭᱟ, ᱤᱧ ᱫᱟᱠᱟ᱾ बैग तो इधर गिरा दिया। बैग गिर गया? है ना, लाया है। लड्डू लाया है। ᱟᱨᱮ ᱵᱟᱯ ᱨᱮ᱾ ᱞᱟᱹᱰᱩᱭ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱟᱣᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱜᱮ᱾ लाया है। लड्डू। झारखंड से लड्डू लाया है। झारखंड से। हाँ। ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱜᱮ, ᱞᱟᱹᱰᱩᱭ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱟᱣᱫᱤᱧᱟ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚᱲᱟ ᱤᱧᱤᱡ ᱫᱳᱥᱛ᱾ ᱤᱭᱟᱹ, ᱵᱮᱜᱽ ᱞᱮᱠᱚᱨ, ᱤᱭᱟᱹ, ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱟᱞᱟᱝ ᱚᱲᱟᱜ ᱥᱮᱫ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ, ᱪᱚᱞᱚ, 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 ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱪᱚᱞᱚ, ᱠᱷᱮᱞᱟ᱾ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱮᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱪᱮᱫ ᱭᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟᱭ ᱠᱚᱭᱚᱜᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ, ᱴᱷᱩ ᱢᱮᱭᱟᱭ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ? ᱭᱟ, ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱚᱨᱚ ᱜᱮᱵᱤᱱ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱤᱧ ᱠᱟᱱ ᱫᱚ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱵᱚᱨᱚ ᱜᱮ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱣᱫᱮᱭᱟ ᱥᱮ? ᱮ, ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱠᱟ ᱢᱟ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ? ᱨᱚᱭ ᱱᱟᱯᱟᱞ᱾ ᱦᱮᱞᱚ, ᱦᱮᱞᱚ᱾ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱩᱱᱤ ᱢᱟ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱧᱚᱜ ᱮ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱵᱟᱲᱟᱭᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱫ, ᱤᱭᱟᱹ, ᱠᱭᱟ ᱦᱩᱣᱟ? देखा लग रहा है। देखा? देखा, देखा लग रहा है। ᱭᱟ, ᱧᱮᱯᱮᱞ ᱮᱢ ᱪᱟᱞᱟᱣᱟ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ? ᱵᱟᱝ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮ, ᱟᱫᱷᱟ ᱠᱷᱚᱸᱰ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱢ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ? ᱟᱫᱷᱟ ᱠᱷᱚᱸᱰ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱷᱟᱲ ᱛᱮᱫ ᱢᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ᱾ ᱛᱟᱝ ᱠᱷᱚᱸᱰ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱢ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱚᱠᱟᱨᱮᱭ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ ᱞᱮ? ᱦᱮᱸ? किधर देखा? अरे, वही तो याद नहीं आ रहा कहां पे देखा, लेकिन देखा है इसको। ᱪᱮᱫ ᱵᱤᱱ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟ᱾ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱜ ᱢᱮᱭᱟ ᱞᱟᱹᱭᱟ? ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱜ ᱢᱮᱭᱟ? ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱣᱟᱴᱥᱟᱯ ᱨᱤᱧ ᱫᱚᱦᱚ ᱞᱮᱜᱼᱟ ᱟᱞᱟᱝᱟᱜ ᱯᱷᱳᱴᱳ᱾ ᱣᱟᱴᱥᱟᱯ ᱢᱮ᱾ ᱚᱱᱟ, ᱣᱟᱴᱥᱟᱯ᱾ ᱚᱱᱟ ᱯᱷᱳᱴᱳ ᱧᱮᱞ ᱛᱮ ᱦᱳᱭ, ᱯᱷᱳᱴᱳ ᱧᱮᱞ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱪᱤᱱᱦᱟᱹᱣ ᱠᱟᱜ ᱢᱮ᱾ ᱣᱟᱴᱥᱟᱯ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ DP ᱨᱮ᱾ DP, ᱦᱮᱸ᱾ DP ᱨᱮ, DP ᱨᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱭᱟ, ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱪᱤᱱᱦᱟᱹᱯ ᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱢᱮ᱾ ᱪᱤᱱᱦᱟᱹᱣ ᱢᱤᱭᱟᱹᱧ? ᱭᱟ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ? ᱭᱟ, ᱦᱟᱱᱟ ᱵᱟᱭ, ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱷᱟᱡ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱫᱚ ᱵᱟ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱦᱮᱸ, ᱛᱚ ᱫᱚᱥᱛ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ये हमरा, ये भी दोस्त है। दोस्त है। ये गांव का दोस्त है। दोस्त है। अच्छा। हाँ। और हम तो बाजार का दोस्त है। हाँ। ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱫᱚᱥᱛ ᱦᱮ᱾ ᱫᱚᱥᱛ ᱦᱮ᱾ ᱫᱚᱥᱛ ᱦᱮ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱟᱹᱛᱩ ᱫᱚᱥᱛ, ᱞᱟᱝᱜᱩᱴᱤᱭᱟ ᱭᱟᱨ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮ᱾ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱢ ᱞᱚᱢᱴᱟ ᱴᱷᱚᱸᱜᱟ ᱭᱟᱨ ᱠᱟᱱᱟᱢ ᱟᱢ ᱫᱚ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱷᱚᱡ ᱟᱞᱟᱝ ᱫᱚ᱾ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱷᱚᱡ᱾ ᱵᱤᱱ ᱠᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱡ ᱞᱟᱝ ᱡᱚᱴᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱚᱱᱮᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ᱾ और तुम तो हम कॉलेज दोस्त है। ए गांव दोस्त है। ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱱᱟ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹ ᱠᱮᱫᱟ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱪᱤᱱᱦᱟᱹᱣ ᱠᱟᱭ ᱢᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱯᱮᱦᱪᱟᱱ ᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱦᱳᱭ ᱜᱮ? ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱪᱚᱞᱚ, ᱜᱷᱚᱨ ᱪᱚᱞᱚ, ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱟᱵᱚ᱾ ᱚᱠᱟ ᱛᱮᱵᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ? ᱭᱟ, ᱚᱲᱟᱜ ᱥᱮᱱ᱾ ᱟᱫᱚ ᱦᱟᱱᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ? ᱥᱮ ᱵᱮᱜᱽ ᱨᱮ ᱥᱟᱢᱵᱟᱣ? ᱭᱟ, ᱵᱮᱜᱽ ᱠᱚᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱱᱤᱛ ᱫᱚ ᱵᱟᱞᱟᱝ ᱠᱚᱭᱟ, ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱡ ᱜᱮ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲᱟᱭ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ? ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱢᱟ, ᱦᱳᱭ, ᱚᱲᱟᱜ ᱞᱟᱝ ᱥᱮᱴᱮᱨ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱞᱟᱝ ᱠᱚᱭᱟ᱾ ᱚ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱫᱮ, ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ अरे तो मोबाइल छोड़ के किधर चला गया? चलो देखते हैं इसके मोबाइल में क्या है। अरे, आई लव यू लिखा है। इसको तो मैंने कहीं देखा है। हाँ, कल आने के टाइम देखा था, लेकिन आने दो, उसको पूछूंगा। नहीं नहीं, इसको पूछ के कुछ फायदा नहीं, जाकर उसी को पूछते हैं। चलिए, बात क्या है? ᱮ ᱵᱤᱴᱤ, ᱚᱠᱟ ᱛᱮᱢ ᱪᱟᱞᱟᱜ? ᱚᱱᱛᱮ ᱴᱚᱞᱟ ᱥᱮᱱ ᱫᱟᱬᱟ ᱵᱟᱲᱟ᱾ ᱴᱚᱞᱟ ᱥᱮᱱ ᱫᱟᱬᱟ ᱵᱟᱲᱟ᱾ ᱛᱩ ᱠᱮ ᱛᱩ ᱫᱟᱜ ᱞᱩ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱦᱟᱰᱮ ᱠᱷᱟᱹᱰᱤ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱜ ᱛᱮ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤ᱾ ᱫᱟᱜ ᱤᱧ ᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱜᱟᱛᱮ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚ ᱛᱟᱺᱜᱤ ᱠᱟᱹᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱜᱟᱛᱮ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚ ᱛᱟᱺᱜᱤ ᱠᱟᱫᱮ ᱛᱮ᱾ ᱫᱤᱱ ᱜᱮ ᱫᱟᱬᱟᱱ ᱫᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱭ ᱜᱚᱲᱚᱭᱤᱧ ᱠᱟᱱᱛᱮ᱾ ᱚᱦᱚ ᱭᱳ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱟᱢ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱩᱲᱦᱤ ᱮᱨᱟᱢ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫᱟ, ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱠᱟᱹᱢᱤ, ᱠᱟᱹᱢᱤ, ᱠᱟᱹᱢᱤ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱵᱚᱭᱮᱥ ᱨᱮ ᱵᱟᱹᱧ ᱫᱟᱬᱟᱭ ᱠᱷᱟᱱ ᱟᱫᱚ ᱵᱩᱲᱦᱤ ᱠᱟᱛᱮᱧ ᱫᱟᱬᱟᱭᱟ? ᱮ ᱵᱤᱴᱤ, ᱠᱟᱹᱡ ᱪᱩᱞᱩᱝ ᱜᱚᱲᱚ ᱜᱚᱫ ᱟᱹᱧ ᱢᱮᱥᱮ, ᱠᱷᱟᱹᱨᱟᱹᱭ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱛᱟᱨᱟ ᱢᱟᱨᱟ ᱞᱟᱝ ᱡᱮᱨᱮᱲ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱦᱩᱲᱩ ᱠᱚ ᱵᱤᱞᱤ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ ᱡᱚᱛᱚ᱾ ᱮ ᱭᱳ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱢ ᱵᱷᱮᱡᱟᱧᱟ, ᱢᱩᱞᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱢᱮᱥᱮ, ᱢᱩᱞᱤᱭᱟᱹ ᱛᱮᱠᱚ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱫᱚ, ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚᱜᱮ ᱡᱮᱨᱮᱲ ᱵᱟᱲᱟ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱚᱢ, ᱤᱧ ᱫᱚᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱤᱥ ᱦᱟᱸᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱚᱢ ᱪᱮᱫᱚᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟᱢ ᱫᱟᱬᱟ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ? ᱤᱧ ᱪᱮᱫᱚᱜᱼᱟ ᱦᱟᱸᱜ, ᱪᱮᱫ ᱚᱱᱠᱟᱢ ᱴᱮᱱᱥᱚᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮᱥᱮ? ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱞᱮᱱ ᱜᱮᱥᱮ ᱡᱷᱚᱛᱚᱣᱟᱜ ᱤᱧ ᱪᱮᱫᱟ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱫᱟᱬᱟᱱ, ᱟᱞᱚᱢ ᱵᱚᱠᱚᱨ ᱵᱚᱠᱚᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱞᱚᱢ ᱵᱚᱠᱚᱨ ᱵᱚᱠᱚᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱚᱞᱟ ᱠᱷᱚᱱᱮ ᱮᱲᱮ ᱠᱟᱹᱫᱤᱧ ᱛᱮ᱾ ᱨᱩᱭᱦᱟᱹ ᱭᱟ! ᱟᱨ ᱨᱩᱭᱦᱟᱹ! ᱜᱟᱢ ᱩᱰᱩᱠ ᱞᱮᱱ ᱢᱮ ᱫᱮᱞᱟ᱾ ᱜᱟᱢ ᱦᱚᱞᱟ ᱠᱷᱚᱱᱮᱢ ᱮᱲᱮ ᱠᱟᱹᱫᱤᱧᱟ, ᱜᱟᱢ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱢᱟᱦᱟᱭᱟ ᱛᱮᱢ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱹᱫᱤᱧ ᱛᱮ, ᱫᱮᱠᱷᱟ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱭᱟ, ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ, ᱚᱠᱟᱭᱱᱟᱢ? ᱪᱮᱫ ᱭᱟᱢ ᱦᱚᱦᱚᱭᱮᱫᱼᱟ? ᱭᱟ ᱟᱢ ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱦᱚᱦᱚᱭᱟ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱭᱟ ᱵᱚᱰᱚ ᱪᱚᱜᱽᱞᱟ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ, ᱦᱮᱸ? ᱪᱮᱫ ᱪᱚᱜᱽᱞᱟ? ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱟᱣᱟ ᱜᱟᱛᱮᱢ ᱧᱟᱢ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱟᱫᱚ ᱢᱟᱨᱮ ᱜᱟᱛᱮ ᱫᱚᱢ ᱦᱤᱲᱤᱧ ᱠᱮᱫᱮ᱾ ᱟᱢ ᱠᱷᱮᱞᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱜᱮ ᱵᱟᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟ, ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟᱢᱟ ᱢᱟᱥᱮ? ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱢᱮᱛᱟᱹᱧᱟ? ᱭᱟ, ᱦᱚᱞᱟᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱼᱟ ᱥᱮ ᱧᱩᱭᱟᱵᱚᱱ, ᱩᱱᱤ ᱢᱟᱞ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱩᱱᱤ ᱴᱷᱮᱱ᱾ ᱦᱚᱞᱟᱢ ᱵᱷᱮᱡᱟ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱹᱫᱤᱧᱟ, ᱯᱟᱞᱮ ᱮᱠᱞᱟ ᱮᱠᱞᱟ ᱨᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱠᱚ ᱧᱩᱭᱟ᱾ ᱵᱟᱝ᱾ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱛᱮᱢ ᱫᱟᱬᱟ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫᱼᱟ ᱫᱤᱱ ᱥᱟᱨᱟ᱾ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱛᱮ ᱫᱟᱬᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ, ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱜᱮ, ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱞᱤᱧ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵᱟ ᱛᱟᱵᱮ᱾ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱵᱤᱱ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵᱟ᱾ ᱭᱟ, ᱟᱢ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱢᱮᱭᱟ, ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱛᱮᱞᱤᱧ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵᱟ? ᱵᱟᱝ, ᱟᱫᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱩᱠᱩᱨ ᱦᱚᱦᱚᱢ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱝ, ᱮᱠᱞᱟ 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 ᱨᱮᱵᱤᱱ ᱧᱩᱭᱟ᱾ ᱭᱟ, ᱵᱟᱝᱟ, ᱟᱢ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ, ᱭᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ, ᱱᱤᱛ ᱦᱟᱸᱜ ᱤᱧ ᱦᱚᱣᱟ ᱢᱟ ᱦᱟᱸᱜ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ, ᱩᱱᱤ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱮ ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱱᱟᱭ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ, ᱧᱮᱞ ᱵᱟᱲᱟ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱧᱮᱞ ᱵᱟᱲᱟ᱾ ᱛᱟᱯᱚᱨᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱚᱠᱟᱭ ᱨᱮ ᱦᱚᱦᱚᱭ ᱢᱮ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱦᱚᱦᱚᱭ ᱢᱮ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱱᱤᱛ ᱜᱮ? ᱦᱳᱭ, ᱱᱤᱛ ᱜᱮ ᱦᱚᱦᱚᱭ ᱢᱮ᱾ ᱠᱩᱞᱤ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱭᱟ᱾ ᱠᱩᱞᱤ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱦᱩᱸ, ᱵᱮᱯᱟᱨ ᱛᱮ᱾ ᱠᱩᱞᱤ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱭᱟ, ᱦᱳᱴᱮᱞ ᱨᱮᱢᱟ ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱦᱳᱴᱮᱞ ᱠᱚᱢᱟ ᱥᱟᱢᱴᱟᱣ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱜ᱾ ᱥᱟᱢᱴᱟᱣ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱜ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱭᱟ, ᱚᱠᱟᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ? ᱮ, ᱡᱩᱛᱟᱹ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱮ᱾ ᱭᱟ, ᱟᱫᱚ ᱚᱠᱟᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ? ᱴᱟᱺᱰᱤ ᱡᱚᱝ ᱯᱟᱞᱮ᱾ ᱮ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱢᱟᱹᱞᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱝᱟ ᱭᱟ, ᱥᱟᱹᱨᱤ᱾ ᱟᱢ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱭᱟ, ᱦᱟᱞᱮ᱾ ᱥᱤᱫᱷᱟᱹ ᱟᱡᱟᱜ ᱯᱟᱨᱠᱚᱢ ᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣᱱᱟ, ᱵᱟᱹᱱᱩᱭ᱾ ᱭᱟ, ᱟᱢ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ᱾ ᱴᱟᱺᱰᱤ ᱡᱚᱝ, ᱭᱟ, ᱟᱫᱚ ᱟᱭ ᱯᱟᱞᱮ ᱱᱟ, ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱥᱮ, ᱟᱫ ᱮᱢᱟᱱᱚᱜ ᱟᱭ ᱯᱟᱞᱮ᱾ ᱚᱱᱟ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱭᱟ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱡ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱪᱤᱞᱤ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱚᱫᱟ ᱮᱢᱟᱱᱮᱭᱟ ᱴᱚᱞᱟ ᱥᱮᱫ᱾ ᱟᱫᱚ? ᱦᱮᱸ? ᱚᱱᱛᱮ ᱧᱮᱞ ᱧᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱞᱟᱝ, ᱦᱮᱸ? ᱭᱟ, ᱟᱢ ᱢᱮᱛᱟᱢ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱧ, ᱵᱟᱦᱨᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱟᱞᱚ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱫᱤᱱ ᱵᱟᱞᱟᱝ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱢ ᱜᱮ ᱯᱷᱟᱸᱠ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚ ᱠᱟᱛᱟᱢ ᱱᱟᱠᱟᱨᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱧᱮᱞ ᱧᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱞᱟᱝ, ᱪᱚᱞᱚ ᱥᱮ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱦᱟᱱᱟ ᱜᱟᱹᱰᱭᱟᱹ, ᱦᱳᱭ, ᱜᱟᱰᱟ ᱥᱮᱫ᱾ ᱧᱮᱞᱮ ᱢᱮ, ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱷᱮᱴᱮ ᱠᱷᱮᱴᱮ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟ ᱦᱟᱹᱱᱤ᱾ ᱭᱟ, ᱠᱷᱮᱴᱮ ᱠᱷᱮᱴᱮ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱭᱟ, ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱤᱧᱤᱡ ᱢᱟᱞ ᱫᱚᱭ ᱯᱚᱴᱟᱣ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱮᱭᱟ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ? ᱟᱢᱤᱡ ᱢᱟᱞ ᱫᱚ ᱮ ᱢᱮᱛᱟᱢ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ, ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯ ᱜᱮᱭᱟ, ᱩᱱ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱜᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱧ ᱫᱤᱠᱩ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱠᱚᱨᱮ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱭᱟ ᱵᱷᱚᱨᱥᱟ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱤᱧᱟ ᱭᱟ, ᱤᱧ ᱫᱚ᱾ ᱵᱟᱝᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱡᱚᱴᱟᱣ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱥᱮ, ᱤᱧᱤᱧ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱣ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱚᱴᱟᱣ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ, ᱟᱢ ᱢᱮᱛᱟᱢ ᱠᱟᱱ ᱜᱮ, ᱩᱱ ᱫᱤᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱭ ᱞᱚᱵᱷ ᱭᱩ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱢᱮ, ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱢᱮ, ᱚᱱᱛᱮ ᱢᱟ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱤᱡ ᱩᱰᱩᱠ ᱮᱱ ᱛᱟᱢ ᱜᱮ᱾ ᱭᱟ, ᱟᱭ ᱞᱚᱵᱷ ᱭᱩ ᱫᱚ ᱤᱭᱟᱹ ᱛᱮᱜᱮ ᱛᱚ ᱯᱷᱳᱴᱳ ᱨᱮᱫᱚᱧ ᱢᱮᱱ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱯᱷᱳᱴᱳ ᱨᱮ, ᱭᱟ, ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱥᱟᱢᱱᱟ ᱢᱮᱛᱟᱭᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱡᱩᱫᱤ ᱦᱩᱸ ᱟᱭᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱫᱚ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱯᱷᱳᱴᱳ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱭ ᱞᱚᱵᱷ ᱭᱩ ᱠᱚᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱜ ᱛᱮ, ᱯᱷᱳᱴᱳ ᱠᱚᱫᱚᱧ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱨᱤᱧ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱥᱟᱢᱱᱟ ᱨᱮ ᱨᱚᱲ ᱴᱟ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱵᱷᱚᱨᱥᱟ ᱵᱟᱹᱧ ᱠᱩᱲᱟᱹᱭᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱯᱟᱞᱮ ᱮᱜᱮᱨ ᱮᱢᱟᱱᱤᱧᱟ, ᱵᱟᱝᱟ ᱮᱢᱟᱱᱤᱧᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱛᱟᱞᱟᱝ ᱵᱚᱛᱚᱨ ᱧᱚᱜ ᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱷᱩᱞ ᱛᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱦᱩᱸ ᱠᱟᱣᱫᱟᱭ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ, ᱢᱩᱸ ᱢᱚᱪᱟ ᱦᱚᱨ ᱛᱮᱢ ᱨᱟᱜᱟ, ᱵᱷᱚᱸ ᱵᱷᱚᱸ᱾ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱴᱷᱤᱠ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱜᱮ᱾ ᱭᱟ, ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱠᱚᱲᱟᱭ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱭᱟ ᱦᱟᱸᱜ, ᱱᱩᱭ ᱢᱟ ᱚᱠᱟ ᱦᱮᱱᱰᱥᱚᱢ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱱᱰᱥᱚᱢ ᱜᱮ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱩᱥᱩᱞ ᱵᱟᱨᱥᱟᱞ ᱜᱮ᱾ ᱩᱱᱤ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱟᱨ ᱟᱢ ᱚᱠᱟᱨᱮ? ᱤᱧ ᱚᱠᱟᱨᱮ, ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱟᱡᱟᱜ ᱡᱮ ᱦᱤᱱᱫᱤ ᱛᱮ ᱨᱚᱲᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱢᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱛᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱡᱮ ᱯᱟᱹᱱᱫᱩ᱾ ᱯᱟᱹᱱᱫᱩ, ᱱᱩᱭ ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱛᱟᱨᱮ ᱞᱟᱹᱭᱟᱭ, ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱜ, ᱴᱷᱤᱠ ᱠᱚᱲᱟᱭ ᱠᱩᱥᱤ᱾ ᱯᱚᱴᱟᱣ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟᱭ᱾ ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱦᱩᱸ᱾ ᱤᱝᱞᱤᱥ ᱛᱮ ᱛᱟᱱᱟᱜ ᱤᱧᱤᱧ ᱨᱚᱲ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱯᱚᱴᱟᱣ ᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱢᱮ, ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱢ ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱮᱭᱟ? ᱭᱟ, ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱢᱟ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱵᱟᱝ ᱜᱟᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ? ᱩᱱᱤ ᱵᱷᱮᱡᱟᱭᱟ ᱞᱟᱝ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮᱞᱟᱝ ᱛᱟᱺᱜᱤ ᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱ ᱜᱮ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱜᱮ ᱱᱚᱛᱮ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱜᱤᱧ ᱵᱷᱮᱡᱟᱭᱟ, ᱟᱢ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱢᱮ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚᱛᱚ ᱯᱮᱱᱴ ᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱢᱟ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱹᱫᱽ ᱵᱟᱹᱫᱽ ᱛᱮ ᱩᱴᱷᱟᱹᱜ ᱢᱮ, ᱵᱚᱥ ᱥᱟᱵ ᱛᱮ ᱩᱴᱷᱟᱹᱜ ᱢᱮ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱵᱟᱹᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱦᱚᱪᱚ ᱟᱢᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱭ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱦᱮᱸ, ᱢᱟᱱᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱮᱸ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱦᱳᱭ ᱱᱟ, ᱯᱮ ᱯᱩᱱ ᱫᱷᱟᱣ ᱜᱟᱱ ᱯᱤᱭᱟᱹᱭᱟ᱾ ᱫᱟᱞᱮ ᱟᱞᱟᱝ ᱵᱟᱠᱷᱟᱡ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱭᱟ, ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱭᱟᱭ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱠᱮᱫ ᱛᱤᱧ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱩᱠ ᱜᱮ᱾ ᱢᱮᱛᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱢ ᱜᱮᱢ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟ ᱵᱟᱲᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱠᱟᱱ ᱜᱮ ᱩᱱᱤ ᱮᱢᱚᱜ ᱵᱟᱭ ᱮᱢᱚᱜ ᱧᱩ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱛᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱧᱩ ᱦᱚᱪᱚ᱾ ᱛᱚ ᱟᱢᱤᱧ ᱫᱟᱞᱮ ᱜᱮᱭᱟ ᱵᱟᱲᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱢ ᱫᱚᱢ ᱫᱟᱞᱮᱭᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱤᱧ ᱵᱮᱥ ᱞᱮ ᱠᱩᱫᱷᱩᱵ ᱠᱩᱫᱷᱩᱵ ᱤᱧ ᱮᱢᱟᱭᱟ ᱱᱟ᱾ ᱦᱩᱸ, ᱱᱤᱦᱟᱹᱛᱤ᱾ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱴᱷᱤᱠ ᱵᱟᱭ ᱵᱟᱲᱟᱭ᱾ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱵᱟᱲᱟᱭ᱾ ᱮᱭ, ᱟᱨᱮ᱾ ᱮ, ᱫᱚᱥᱛ, ᱫᱚᱥᱛ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱠᱷᱟᱲᱟᱜ ᱢᱮ᱾ खड़ा रहो थोड़ा। ᱵᱮᱥ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱯᱮ᱾ बात बड़ा अर्जेंट है। ᱦᱮᱸ? क्या है? ᱟᱢ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱮᱥ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱭᱟ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟᱢ᱾ ᱟᱢ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟᱢ᱾ ᱭᱟ, ᱟᱢᱮᱢ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱠᱷᱚᱱ, ᱤᱧ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ ᱟᱞᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ, ᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱨᱮ ᱤᱧᱤᱡ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱜᱟᱛᱮ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱮᱢ ᱨᱚᱯᱚᱲᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱮᱫ ᱴᱷᱤᱠ ᱠᱟᱱᱟ? ᱦᱳᱭ, ᱦᱮᱸ? ᱦᱳᱭ᱾ अरे, क्या बोल रहे हो? ᱤᱥ, ᱭᱟ, ᱩᱱᱤ ᱵᱟᱨ ᱵᱟᱡᱮ ᱵᱟᱨ ᱫᱟᱠᱟ ᱨᱤᱧ ᱛᱷᱟᱯᱟᱭᱟ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱱᱟ ᱡᱚᱛᱚ᱾ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱜᱟᱛᱮ, ᱞᱟᱵᱷᱟᱨ, ᱭᱟ, ᱦᱤᱱᱫᱤ ᱛᱮ ᱵᱟᱛᱟᱣ ᱢᱮ᱾ लवर, मेरा लवर पटाव कर दिया? हाँ? लवर पटाव कर दिया? हाँ? क्या बोल रहे हो? ए, मेरा गर्लफ्रेंड, ᱜᱟᱨᱞᱯᱷᱨᱮᱱᱰ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ, ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ, ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ᱾ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜᱼᱟ? अरे, मैंने कुछ नहीं किया। ᱦᱮᱸ? मैंने कुछ नहीं किया, मैं तो घूम रहा था भाई इधर। ᱵᱟᱭ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱟᱜ ᱚᱱᱟ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ᱾ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱢᱮ, ᱚᱱᱟ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ? नहीं, नहीं। अरे यार, तुम हमको शक कर रहे हो। ᱥᱟᱠ ᱯᱷᱟᱠᱟ ᱵᱟᱝᱟ, ᱟᱢ ᱨᱮ᱾ ᱵᱮᱥ ᱵᱟᱝ ᱞᱟᱜᱟ᱾ अरे शक नहीं करे, क्या करेगा तुम? अरे यार, मैं तो जस्ट निकल के घूमने निकला था यार। ये, इस आँखें ᱩᱱᱤ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱞᱤᱧ ᱧᱮᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟ ᱚᱸᱰᱮ᱾ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱜ ᱢᱮᱭᱟᱞᱤᱧ, ᱦᱮᱸ᱾ फाड़ फाड़ के हम ये देखा। अरे, मैंने तो जस्ट इधर गया था, घूम के निकल रहा हूँ। ᱟᱢ ᱤᱭᱟᱹ, झोला पकड़ के जा घर। चल, घर। हम नहीं जाएगा। हम तो एक महीना रहेगा। ᱭᱟ, ᱮᱠ ᱢᱟᱦᱤᱱᱟ ᱭᱟ, ᱢᱤᱫ ᱪᱟᱸᱫᱚᱭ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱢᱤᱫ ᱪᱟᱸᱫᱚ᱾ तुम्हारे घर में रहेगा एक महीना। एक महीना? हाँ। ᱭᱟ, ᱢᱤᱫ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱛᱮᱫᱚ ᱭᱟ, ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱤᱭᱟᱹ, ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱟᱭ ᱯᱟᱞᱮ᱾ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱭᱟ, ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱭᱳ ᱵᱟᱵᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱯᱞᱟᱱ ᱛᱮ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱭ, ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱴᱨᱮᱱ ᱢᱮ ᱯᱟᱠᱟᱲ ᱠᱮ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱢᱮ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱜᱮ᱾ ᱮᱠᱥᱯᱨᱮᱥ ᱠᱭᱟ? ᱨᱟᱣᱟᱞᱯᱤᱸᱰᱤ ᱮᱠᱥᱯᱨᱮᱥ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱨᱟᱣᱟᱞᱯᱤᱸᱰᱤ ᱮᱠᱥᱯᱨᱮᱥ ᱫᱚ, ᱚᱱᱟ ᱯᱤᱸᱰᱟᱹ ᱮᱠᱥᱯᱨᱮᱥ ᱛᱮ᱾ अच्छा, अच्छा। माने बाद है यार, ᱮᱠ ᱢᱟᱦᱤᱱᱟ᱾ ᱨᱤᱴᱟᱨᱱ ᱯᱷᱤᱴᱟᱨᱱ ᱫᱚ, ᱴᱤᱠᱤᱴ ᱯᱷᱤᱠᱤᱴ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱮᱠ ᱢᱟᱦᱤᱱᱟ ᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱦᱤᱡᱩᱜ᱾ ᱟᱨᱮ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱢᱮ᱾ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱦᱩᱭ ᱛᱮ ᱦᱩᱭ ᱢᱮ ᱢᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱟᱞ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱩᱲᱤᱭᱟᱹ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱢ ᱦᱩᱭ ᱛᱮ ᱦᱩᱭ ᱢᱮ᱾ ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱦᱩᱭᱟ? ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱦᱩᱭᱟ? ᱟᱫᱚ ᱟᱞᱚᱢ ᱫᱟᱞᱮᱭᱟ, ᱟᱫᱚ ᱯᱩᱞᱤᱥ ᱠᱮᱥ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱢ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱢᱮ᱾ ᱦᱩᱣᱟ ᱯᱷᱩᱣᱟ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟ᱾ ᱟᱢ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱢᱮ᱾ ᱟᱢ ᱛᱮ ᱱᱚᱛᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱢᱮ᱾ ᱡᱷᱩᱞᱟᱹ ᱠᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱟᱹᱜᱩ, ᱚᱲᱟᱜ ᱵᱟᱹᱧ ᱤᱫᱤᱭᱟ, ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱢᱮ᱾ ᱪᱮ ᱵᱮᱜᱽ ᱯᱷᱮᱜᱽ ᱨᱮᱦᱱᱮ ᱫᱚ, ᱤᱭᱟᱹ, अरे, ऐसे थोड़ी ना बोला। हाँ, एक महीना, बस एक महीना रहेगा, चला जाएगा। ᱜᱟᱨᱞᱯᱷᱨᱮᱱᱰ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱨᱛᱟ ᱦᱮ ᱮᱠ ᱢᱟᱦᱤᱱᱮ, ᱵᱮᱥ ᱵᱟᱝ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱭᱟ᱾ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ, ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱤᱫᱤ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱡᱟᱭᱮᱜᱟ, ᱦᱮᱸ? ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱚ, ᱦᱮᱸ? ᱠᱭᱟ ᱯᱷᱟᱨᱟᱥ ᱪᱟᱞᱩ ᱠᱟᱨᱛᱟ ᱦᱮ? ᱟᱨ ᱨᱟᱣᱟᱞᱯᱤᱸᱰᱤ, ᱮᱴᱟᱜ ᱯᱤᱸᱰᱤ ᱠᱚᱛᱮ ᱵᱷᱮᱡᱟᱭᱮᱢ᱾ ᱮᱴᱟᱜ ᱯᱤᱸᱰᱤ ᱨᱮ ᱵᱷᱟᱜ ᱡᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱨᱟᱣᱟᱞᱯᱤᱸᱰᱤ ᱨᱮ ᱵᱷᱮᱡᱟᱭᱮᱢ᱾ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱢᱮ, ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱢᱮ᱾ ᱨᱟᱣᱟᱞᱯᱤᱸᱰᱤ᱾ ᱟᱨᱮ ᱥᱟᱢᱡᱷᱚ᱾ ᱥᱟᱢᱡᱷᱚ, ᱟᱢ ᱫᱟᱞ ᱢᱮᱭᱟ ᱞᱤᱧ, ᱟᱢ ᱵᱟᱢ ᱪᱟᱞᱟᱜ᱾ दाल भात हुआ है। ए, ए, ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱢᱮ, ᱟᱢ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱦᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱢ ᱱᱚᱛᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ? ᱤᱭᱟᱹ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱫᱤᱱ ᱠᱷᱚᱡ ᱞᱟᱝ ᱠᱚᱯᱤᱭᱚᱜ ᱮᱱᱟ, ᱧᱮᱯᱮᱞ ᱮᱱᱟ ᱞᱟᱝ, ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ I love you ᱵᱟᱹᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱜ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱵᱟᱫ ᱛᱮᱜᱮ ᱱᱩᱭ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱢᱮᱭᱟ, ᱩᱱᱤᱢ ᱠᱩᱥᱤ ᱜᱚᱫ ᱮᱱᱟ᱾ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱦᱮᱸᱴᱮ ᱦᱮᱸᱴᱮ, ᱠᱷᱮᱴᱮ ᱠᱷᱮᱴᱮ, ᱵᱟᱭ ᱴᱷᱤᱠ ᱟᱠᱟ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱪᱩᱰᱩ ᱪᱩᱰᱩ ᱟᱛᱮ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱴᱟᱸᱰᱟ ᱟᱛᱮ᱾ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱦᱤᱱᱫᱤ ᱛᱮ ᱨᱚᱲ ᱟᱫᱮ ᱛᱮ ᱠᱩᱥᱤᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱤᱧ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱤᱝᱞᱤᱥ ᱛᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ᱾ That is a cow. It is a ball. There is a police station. There is a ᱪᱤᱲᱤᱭᱟᱠᱷᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱚᱛᱚᱱᱟᱜ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱡᱚᱛᱚᱱᱟᱜ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ My name is Ruiha Tudu. ᱦᱳᱭ᱾ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ᱾ ᱫᱟᱫᱟ, ᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨᱮ ᱤᱧ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱢᱮᱭᱟ? ᱟᱨᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱜᱤᱧ ᱢᱮᱱ ᱩᱛᱟᱹᱨᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ, I love you, I love you, I love you. ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱤᱧ ᱢᱮᱱ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫᱟ? ᱵᱟᱠᱚ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱠᱮᱫ ᱛᱤᱧᱟ᱾ ᱞᱟᱸᱫᱟᱭᱮᱫ ᱫᱚᱭ᱾ हैं? अरे, यही तो मैं चाहता था कि तुम इसको I love you बोलो। मैं तुम्हारे मोबाइल में फोटो देख चुका हूँ भाभी जी का। हाँ। और मुझे वो पुराना फोटो, हाँ, मैं देख के पता चल गया कि बहुत पुराना फोटो है। अच्छा। और तुम काफी दिनों से जिसके बात बोल रहा था, हाँ, हाँ। वो भाभी जी यही है। अच्छा, पता है। अब पता चल गया मुझे। हाँ। ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱚᱸᱰᱮ ᱞᱤᱧ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱥᱮ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱟᱫᱚ? ᱟᱢᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱜᱮᱞᱤᱧ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱤᱧ ᱵᱤᱥᱚᱭ? ᱦᱳᱭ, ᱟᱨ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱩᱱᱫᱤᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱟᱢᱤᱧ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱢ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ अच्छा, ये प्रपोज बंद। अरे, मैंने कुछ नहीं किया। तुम तो इतना दिनों से बोल नहीं पा रहा था। अच्छा। देखो, मैं बस एक बार बात किया कि नहीं, तुम्हारा अंदर का कॉन्फिडेंस तो पूरा निकल के आ गया यार। हाँ, ᱦᱳᱭ, ᱩᱱᱤ ᱟᱢᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭ ᱧᱮᱞᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱟᱜ ᱜᱟᱭᱟ᱾ जग गया। ये हुई ना बात। ᱭᱟᱨ, ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱟᱞᱟᱝ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱜᱮ चलो, इसी खुशी में दाल भात खाएंगे अभी। ᱮᱴᱟᱜ ᱥᱮᱱ ᱤᱧ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱧᱚᱜ ᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱢ ᱜᱮ ᱮᱴᱟᱜ ᱥᱮᱱᱮᱢ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱦᱚᱪᱚᱭ, ᱱᱮ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱟᱞ ᱜᱚᱡ ᱠᱮᱭᱟᱞᱟᱝ ᱢᱟᱥᱮ᱾ एक बार अच्छे से प्रपोज करो भाभी जी को, एक बार अच्छे से प्रपोज करो, अच्छे से प्रपोज करो। ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱤᱭᱟᱹ ᱧᱩᱭᱟᱵᱚᱱ, ᱦᱟᱸ᱾ ᱤᱭᱟᱹ ᱦᱮᱸ, ᱮᱢᱟᱹᱧ ᱟᱵᱤᱱ ᱛᱚ? I love you. I love you too. ये, एक काम कर, हैं? एक महीना ये पिंडा एक्सप्रेस, राहुल पिंडा। रावलपिंडी, रावलपिंडी। एक महीने के रहने के बाद, हैं? मैं तो चला जाऊंगा आज। अरे, एक महीने बाद। अरे, मैं जाऊंगा यार। आज मेरा रिटर्न टिकट है, मैं झूठ बोल रहा था तुमको, मेरा काम हो गया। ये जो रावलपिंडी एक महीने के बाद था। आज है। आज है? आज है, मैं झूठ बोल रहा था। ए, ये ऐसा कर दिया रे। अब बैग में भी है, बहुत सारा दारू आज मैं दे के जाऊंगा। बैग में। पूरा, हाँ। वो तो आज तो बांझी रहो, हम तो हमको देख के तुम भाग जा, हैं? भाग जा। अच्छा, ठीक है, तेरा जैसा दोस्त हम नहीं देखा। अच्छा दोस्त है। हमरे शादी में जरूर आएगा, हैं? बिल्कुल, बिल्कुल आएगा। शादी में। अभी तो मैं नहीं आऊंगा तो शादी कैसे होगा? बस। उस टाइम पूरा पेटी में आएगा। हाँ, हाँ। पूरा हमरा पेटी लेके। ᱥᱟᱹᱫᱤ ᱨᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟᱭ᱾ ᱦᱟᱸ, ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟᱭ᱾ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ? ᱟᱵᱚ ᱢᱟ ᱠᱚᱬᱮ ᱰᱤᱦᱤ ᱫᱚ᱾ ᱭᱟ, ᱥᱟᱹᱫᱤ ᱨᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ, ᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱡᱚᱦᱚᱜ᱾ ᱳ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱥᱟᱹᱫᱤ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱢ ᱫᱚᱢ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱟᱹᱛᱩ᱾ ᱥᱟᱹᱫᱤ ᱟᱹᱛᱩᱭ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱟᱹᱫᱤ ᱟᱹᱛᱩ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱭᱟ, ᱠᱚᱬᱮ ᱰᱤᱦᱤ ᱟᱹᱛᱩ ᱜᱮ ᱡᱮ, ᱠᱚᱬᱮ ᱰᱤᱦᱤ ᱢᱮ ᱥᱟᱹᱫᱤ ᱢᱮ ᱟᱭᱮᱜᱟ᱾ हाँ, हम शादी में आएगा। ठीक है। शादी में आएगा। पूरा कार्टून, कार्टून में पूरा बोतल बोतल पिलाएगा। ᱦᱳᱭ, ᱠᱟᱨᱴᱩᱱ ᱠᱚ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱢ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱯᱩᱨᱟ ᱟᱨᱢᱤ ᱢᱟᱞ ᱟᱭᱮᱜᱟ᱾ ᱠᱟᱨᱴᱩᱱ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱢ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱚᱣᱟ᱾ जोकर लाएगा क्या? कार्टून लाएगा? कार्टून कार्टून में बोतल आएगा। ᱦᱮᱸ? आर्मी माल आएगा, आर्मी माल। अच्छा, अच्छा, आर्मी माल। आर्मी माल आएगा। अच्छा, अच्छा। ᱠᱟᱨᱴᱩᱱ, ᱠᱟᱨᱴᱩᱱ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜᱼᱟ᱾ हाँ, बड़ा बड़ा कार्टून बा। हाँ, बड़ा बड़ा ᱠᱟᱨᱴᱩᱱ᱾ ᱪᱚᱞᱚ ᱥᱮ, ᱛᱮᱢᱟ I love you ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ᱾ ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱱ? ᱚᱲᱟᱜ ᱥᱮᱱ᱾ ᱪᱚᱞᱚ ᱟᱫᱚ᱾ ᱟᱯᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱜᱮ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱧᱩ ᱵᱤᱫᱟᱹ ᱵᱚ ᱟᱫᱚ᱾ ᱦᱳᱭ ᱦᱳᱭ᱾